Kkuh kơ găp djuê. Video bi êdah sa anăn jing phŭn kčưm kâo nao kơ klei mblang, klei kơ djuê, tui si klei kâo ksiêm ƀuh, găp djuê ah. Amâo djŏ kâo lač kâo thâo, kâo ksiêm tui si klei kâo pô ƀuh. Ƀiădah si wĕ ayŏng adei lŏ ƀuh, anăn jing tui si ayŏng adei. Bi kơ dŏ kâo lač, hrăp lah kâo dlăng ayŏng adei bi tăng. Leh anăn kâo mblang mơh tui si klei kâo pô ƀuh. Hlăm anăn ñu mâo lu phung amai adei mniê ăt ñu tŭ ư. Ƀiădah ka thâo, tơdah kâo lŏ blŭ tal dua năng ai amai adei mniê ñu dlăng mdê leh. Anăn jing kâo bi mni kơ phung ayŏng amai adei mâo leh klei bi tăng kơ klei dŏ lač mă djuê amĭ, amâodah mă djuê ama. Păt čiăng lač anăn jing msĕ si sa klei dôk bi mă. Ƀiădah ngă êdi kâo dlăng leh, phung êkei rei ăt lu msĕ si amâo čiăng lŏ mlih ôh klei mă djuê anăn, kyuadah ka hnuah drei leh. Ƀiădah hlăm anăn mâo phung êkei, diñu čiăng mlih. Ƀiădah si wĕ klei djŏ anăn. Ƀiădah kâo bi mĭn, kâo ăt dôk ksiêm mĭn, leh anăn kâo ăt lŏ mra blŭ čiăng lač kơ klei anei. Kyuanăn kâo lač, mniê đăm ruăt ăl, êkei đăm ruăt hơ̆k. Kyuadah kâo amâo dôk sa nah ôh, kăn dôk dua nah lei. Ƀiădah kâo dôk plah wah hlăm tlâo. Leh anăn kơ klei dŏ čiăng lŏ mă djuê ama anăn, ñu mâo dua kyua ya. Sa lĕ năng ai phung êkei ñu ƀuh, mniê lĕ amâo đei lŏ mpŭ kơ êkei ôh. Jing êkei luč klei jing ayŏng khua lah ti krah klei hdĭp gŏ sang. Ñu čiăng lŏ mă klei dưi ñu anăn jing, anăn ñu čiăng mlih djuê. Ƀiădah năng ai ñu mâo phung mkăn lĕ, ñu hơ̆k kơ klei dŏ čiăng mlih anăn lĕ si ngă. Klei mĭn diñu čiăng dưm diñu kluôm klei dưi ti dlông mniê. Diñu bi mĭn leh mâo klei dưi anăn, êdei dih ñu dưi dôk dua tlâo čô mô̆. Dih hmư̆ msĕ kâo luar, ƀiădah kâo hmư̆ lah klei anei. Klei jing phung êkei msĕ snăn lah. Dŏ anăn kơ amâo djŏ ôh, tơdah drei mâo klei mĭn msĕ snăn. Tơdah drei lač čiăng bi mlih kyuadah êkei jing phŭn anăn. Dah lač hĕ amâo djŏ anăn, ñu djŏ mơh kâo ƀuh, ya amâo djŏ. Ƀiădah drei dlăng leh gơ̆ yơh. Snăn, hrnê hĭn gơ̆, drei amâo čiăng lŏ bi tăng ôh kơ klei anăn. Ƀiădah msĕ kâo lač mâo mnuih lĕ snăn êdi, phung êkei. Khă kơ pô êkei hĕ dŏ amâo djŏ pô kăn ư lei. Tui msĕ si mâo čar dŏ arăng mkăn dih, sa čô êkei dưi dôk dua tlâo čô mô̆. Năng ai drei thâo gơ̆ hniê. Phung mniê gơ̆ hruôm jih ƀô̆ mta. Amâo brei bi êdah ƀô̆ ti êngao ôh. Leh anăn mâo sa čô êkei ñu blŭ snei. Hlăm brô video anăn thâo sĭt, thâo mang wĕ, thâo arăng mblang djŏ pô mgah thâo klei arăng. Êkei anăn lač, Aê Diê mjing leh mniê kơ êkei, ñu mjing sa si mâo kbao anei gơ̆. Kơ dŏ êkei drei, sa si bi hơ̆k asei mlei drei đuč. Jing klei anăn amâo mâo anôk mtăp mđơr ôh hă. Ƀai jing. Drei jing êkei amâo djŏ ƀai ôh, kdrêč êkei lĕ gui. Gui klei ktrŏ ti gŏ sang, drei jing gơ̆ng kmeh. Bi kdrêč mniê lĕ jing đru. Đru ung ñu. Pô đru hŏng dŏ pô mă bruă anăn gơ̆ mđơr. Dah klei Aê Diê blŭ ñu lač mơh, pô krih êa hŏng pô pla lĕ ñu mđơr. Leh anăn diñu srăng mă boh tui si bruă ñu ngă leh. Ƀiădah si wĕ bruă ñu mă anăn. Kâo dôk bi mĭn lĕ, khă drei jing khua hĕ ti krah gŏ sang. Drei amâo dưi bi ruê̆ ôh bruă jing khua anăn. Ăt ai mơh sa čô pô ñu đru anăn, ñu dưi bi ruê̆ bruă ñu. Anăn jing sa klei yuôm, sa snăn. Snăn hrnê hĭn lĕ, tơdah kdrêč čiăng lač kdrêč djŏ lĕ, êkei lĕ ñu jing akŏ. Ñu jing khua. Bi mniê lĕ, ñu jing pô đru. Pô đru amâo djŏ ôh ñu điêt. Drei dlăng phung prŏng hĭn đa arăng phung thâo mâo arăng đru phung knap mñai anăn. Tơdah ai mang phung anăn đru. Djŏ ôh, jing gơ̆. Kdrêč bruă gơ̆ mdê mdê. Dŏ soh lĕ, drei amâo čiăng lŏ mă ôh kdrêč djŏ kơ drei. Tơdah hmư̆ drei, drei lĕ mniê lĕ pô đru drei dlăng điêt đei năng ai. Bi êkei msĕ mơh gơ̆. Jing pơ pô yơh khua arăng ngă snăn kăn tŭ ư lei. Čiăng kơ prŏng. Ƀiădah tơdah ksiêm nik êkei kăn djŏ ñu čiăng kơ prŏng lei, ñu čiăng mă dŏ anôk djŏ leh kơ ñu, msĕ snăn. Anăn nĕ brei ñu dôk dŏ anôk djŏ kơ ñu, msĕ snăn mơh gơ̆. Dah ih dleh leh jing dôk dlông ah. Snăn kâo bi êdah mă tăp anăn, snăn lač jăk kơ jih jang.